Bisa jela kai lebe jadu na. Duha jing ni tayaba jaba kya ma sham na ya mo mangna mangna jirima kha jigap jigap mor sinang dudau. Sakai la. Duha la jira hanle gudu kha masila. Ode he masila gudu ya kole jadu. Waya hambani hamcha hanle gudu balai be. Ibu jakha naga pharan sunglai jadu. Buthung se sung thisa bai buthung. Ibu Aju thai skala uli ning. Dini la video slam ya tu, semua mu skabo. Era phai dera video slam mana ri khabang ro la ba, olbani. Duha fresh phai dang video slam khai do, ode he. Duha jing fresh phai aro. Jing sajon lai janai kha. Ode skala ijin phai jani mani jing la gari jan jan gari phai jala kha. Ode kiji si gari giri aro. La uli ni hen phai do. Ode bani duha busi phai do si jing era saling hima bakhlai jon ma busi kha. Ode busi phai bani ona habo song ma. Skala uli gorom bona busi phai bani ona. Ode duha fresh phai da aro. Hausi, gini, gatham, biri, bunga do. Ode anjang sini. Sini jakha. Ode he malai phai du si jing era lengoma, ode khai da. Ode khai lengoma. Ode malai phai bani yaona saling ma, saling bani yaona habo sung ma. Ode he jinde suram dang ma si sloba, saba khamur labiya, naja ba labiya ba skala. Dungba haduba hala, dungba hala, khamur kama silai du. Ar lengya bo lengba da hangse du, obani jide khamur labiya. Duha la ole ne malai phai tharkha, ode saling idang he, duha 5 prong ne haba sungma ne thangsai du. Ajang de skang gede na hala phudu. Ode gini gatham de haba sui ga. Gini de ekdom dungba si dungba, dungba si dungba. Skabo ijin labo misa dungba ni. Phatai na gabang dibiya kho, misa wasam sitar bani kho de. Wasam jiba la hamadu mu, li ning buthai bikhim gaya bikhim maya budu. Misa ni khai hi. Oh, naga dong. Khujibu gedai. Tangba bo jinjisi gdain bula. Kha gaji gdain. Duha haba songkha, ode haja haya ba lakho bani, haduri phlung phlung. Hoi! Ha! Sunghi na dong du. Ai rikha! Duha jing ni ta yaba jaba kya ma sham na ya mo mangna mangna jirima kha jigap jigap mor sinang dudau. Sakai la. एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया। हाँ। क्या चाहिए रे हमसे? हाँ। Hai, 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 hai. Duha la uli ning phrong na haba sura na do salengma, ode rong thep jima. Ejang de jaha rong thep yung. De, rong thep. Chep, chep. Rong thep guphu ya gumur rong jiba tong kai kai se. Rong thep guphu ya gusem. Rong thep phubalai ning, ar hare bu phuteng, ikhe jijada. Hamjini le dari, hamjini le mne. Buri jab sine. Jab sine. खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। Ngalo. Manglai ruya ba tha, manglai wa hite, manglai wa hite. Hey, Dola uli ning, phrong ni basi dui lenggu, dola uli na haba sungman phai bukha. Ode duha ang sine, solo mo sonja mai mo saiban tharikha khe buni sa phunu rianang. Tayaba jaba sabala go, ili dungba abo. Tangma jiba nangdu. Ubani, ansarao, amarao babarao khrip bo, laisi phuriba khe daslilai. Laisi phuri askare go, ang laile hathumaidu. Ning ani, shamini majang di, ning khe nuya hi, ang dongphuya. Ning ani, shamini majang di. Sainjar sini haba bagwi re sokha duhala, odehe sini hadu baha, grama, grayarok susi dongha, ini sairok ban kaiye. Ang bo grama hadu simo, sikhabo dola khambor dahaban grama mojang nangya ha, oban graya ha. Doha gradu sikhala malai gmangmo se, obani graya ha. Sikhala alini doha hamya berang jiba hadi salu phuru phurang. Ragam, hadu ba bisal do. Simo naya na. Ibla doha college khamyaba college student bani. Ibla bain grala ha khabising bising de. Buni khabising afra music tirim bakhan doha ha sisa. Dohala sainjar khamma kha, odehe. Sgang ha jing hadu ya phrai orala sung bang bi bi obani. Jing ibo phrai gibina phaiba, ibo phrai jakha, naga pharani phrai. Samne phrang jibana jakha, ibo buthu. Bumu la saya kha, ang cha bun sim bumu tharmai la do, ibo sim le. Obani ko. Doha era. Wathok gonggen, ode sibung khatham khaida era phrang jima. Ibu jakha, naga phara ni sung lai jadu, buthung se sung thisa bai buthung. Ibu sung no buthung la. Oh. Wa era ang sem morsai aplam khrip center kha, odehe jilu sia kha, jilu sing ba khimung, nisina phuna ma blau kha, ode je, dode ko, doha de, bai khora bok kha ba kha, bereng haban saba de, thausin bereng ba de bereng ba, sekarang na, sem nang ye, ba morsai nang ye, ba baigun se baigun se, bukila jiban yo, na se tharmai ma. Jinini basain la busomsi basain, odehe busomsi basain khali ya jila ang baodu, jin Dima Hasao de mus jaga bo sain rao ya ba jaga gir naidu, jinde khrip, gribo ulin jalaidu, sain jing jing, doha se kisa kisa jini bai phaiba hajar khamba se, odebani do dangba jiba haili dukhu jalai khamba ni, dan busu jiba aram jang santi jang jiba khada hamla musi ang, khurusoni madai khi kare sain khe ang bihala du juthai. Busu jiba sain khali de, haji jang bar sing, dada sing, ilin sain jing jathing, si ang khna re, al dukhu nuksa kho khe. Right. Joy. Duha la jira hamlai gudu kha masila. Odehe masila gudu ya khole jadu. Waya hambani hamcha hamlai gudu balai be. Odehe baham furi ba bo bo jikau jikau jakha. Odebani magin kha na jikap phanthao jang, thathai odehe bisila gini ba phanthao jiba hamya obani. Ang hojang kala kha. Dola le nang mahan jiblai he basi duhi lengkong jiblai he dang yoli nang doha haba subin do, do sa phrong gasini, phrong hanjar sini bagin, ode saimli hanjar sini dojang bagin jama, ode doha dubai do saimang nuksa duma ko, saimaya sala haba garma, odebani doha de, hamsi si, kherda bidu sukuma, nisini ma phunurima. Habli phlungdu phlungya, mana ha, mahan jibaida ang sukum baba mos kha boli ba ha. Dungba ning ang jar khini lang laphiya, phone lamdi lang phang bol ang phone laphiya kha. Odebani doha kisa hat moro ro jadu. Doha ang nisine hamsisi khle plai khade phunur nang, plai ada phunur ya. ये क्या बोला तूने? कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Ning ani, shamini majang di, ning khe nuya hi, ang dongphuya. Ning ani, shamini majang di, ning khe nuya hi, ang dongphuya. Ning ani hamjaoma, ning ani khasaoma. Duha nagarao ne bokhorok naila photo nisi. Phura grasa thibo na naga thibo. Moi sur sur abo de sophiya ha. Ibun boli ning. Samle hanjar si grasa ne. Samle hanjar si grasa na. De nasa nagarao jinde. Na de oi. Bola oli ni samle last pasi ibu bo haba sukha. Odebani duha Jisai sini khrip jang diba babri, odebani duha man rahma sale ma bili duma khona duya ha bukila Mano sina ji saling lai khe sina thuma. Ora jini ja hadu ba, ili ba hadur phlung kha, buklan sin mai kha. Oke, baora da ang jar khe hamsin khato sa du. Ai, laisi phuri basa ili mu jama nai ham bo ba, thikhabo. Laisi phuri yara bo du, jini danglai mai thala, suram dang ba sibani, jing ya bo sini dukhu jaba kha. Khalao lai, khri bo, ebo suram group hadu yarao si, khibo ang khalao lai tu. Ili khalao kha thikha se jing mai sing ha, mong bo thongsi se mai jima, khalao kha se raji bura jar, sipalai ning, mai sing ha jing, santi mai nang. Nisi baonaidu, suram dang ba thikhabo, malarao khla niya lao baonaidu, thikhabo. Je nulai mar kha, ang kha ni nisi nari lai kha. Je nulai malarao de camera support laya, si urbani. Ang gabang jasi uli support laya rokhe bo, ang thain thain sikuma mijing nang jodo ya. Ha, khribu jan jan hisap, urbani ang biski bo lak bo, la phato ya video ha. Rao, hadu ba kisa, bara sablai jadu, era sama si dong khuge. Ai, camera support laya khe de ang bo gabang jasi sikuma mijing dao ya, odebani ang jini malai khe house khe siku ya, jar khe ning, jar khe mojang ban siku laba lai, gaja se ang jar khe siku laba se. Sala jini la, haba babri jani, garo la haba karma, tu, beri sala, era phang la, nulai jang, phan jang kisa jang lai bani, nulai gaba se sala, do basi sala, dufna komo, thikhabo, ebra nulai jang, hemba ani kotha sikijar ma ba, nang do bani, haba karma, tu, odebani do ang bubra rang kron lai ra, nang bubra jing jini hadu ya khe. Idi mo jing bawa thang bala do, jing hadu bra saka, si sebo bubra beri tu, do ang se khla ra na. Duha ang malik ni, malik jang kron lai ra nang. Jini mai muse bala ibu malik ni bigim, odehe asol malik la ibu. Sala musa jini la, nagamra hadu ya la idi mo brabi. Braban basawa ning thais thaigin sagala ham nang mu. Jini la tang bala tang khamu. Phlung bala phlung kha. Phlung ban bu nublai ya du. Sala ang la bla, jini bsai, khai suma thimi ya, thibani. Lai yere nisin nagarao mlarao khusi. Use ang la hamjaola kha. Hamjaola kha na? Phaikha hamjaola kha. Odehe jing jini diya ba, suala fias kha bo, nin sabala bili jana kha. Ani sab de, suthao ma tang su siti mili kha. Suthao ma tang su sina? Pura la jini, phlung bani, khe he, ble ne lo lista, khe bo jing boksa la sisi ya ba grao, khati ba bra bani khe. Sala, doli jang, ram kham bunang, pura jing, kurai basao kar, khe ba kurai kar, kurai khai kar, biya ba sisi niske ang la phai ling thang bunang. Ong era gorai khai kalangba, ebo masi, odi masi. Odehe, duha la gorai kibla phang phra gorai basang kama nangma, odebani. Jini video khe de sajo kora hamjaya, hamjaya sung like bukhlai, share bukhlai, comment bukhlai, odehe. Ari channel khe phairao dong, channel khe subscribe khlai, odehe. Facebook page abo nisi first khe page abo nisi follow khlai ma khe double lai. Duha, ari channel duha subscribe 4K complete jaha, odebani ang nisi khe ang thank you ladu, odehe. Facebook page abo duha 10K followers complete jabo jaha, odebani nisi dungba sung kaba le ja hangka hangka gibre gibre, ode. Khai phalang balai, follow khai, ode hamlang butse ang nisi khe khai sula dukho. Odehe do video khai pinang, oli nisi nulai ha, gejai baoni phlai ha, biri baha, nisi hamsisi khai, oli ni video photo gunang. Sala jini video kha, rami stam kha, video kha.